Nakaran aupan. Nakaran atiwan ut tonik. Nakaran min ieram tanakaro in rol nɨpalaken. Nakaran minɨk in nakaran ut tatarpatɨm. Takama nakamos nauoua nɨmalen ramimra in ra rɨwɨt maro in ka nauoua ik in rinatina situan lam. Pwas nɨkim rakamho narɨmnar min ieram io iakamani tonik. Maro tama nasosan nauoua nɨmalen ramimra rɨwɨt am. Tama namaro nawianɨk. Ramani ma tanakam nanmɨn la nɨmalɨn nauoua pɨsɨn o tanakeg nɨmalɨn pɨsɨn. Nɨkinatin naniahuan mesinɨk matalɨg in o nɨkim roho narɨmnar min ieram ik namaro. Taweka tukwaro la nɨmalen nauoua aupan akɨn. Nɨmalen nauoua ieram raruawen lan. Aupan aupan ieram tuitan ramaruawen lan. Watisɨg kapol tuitan Uhgɨn in pɨsɨn am kani ka Uhgɨn rapol neai ne tuitan. In mani mama lait nisia o nisia tarakeikei marɨk. In mol mɨt ne mouk ila mahau min. Uhgɨn in rɨwɨt kani in mɨn ramol ut narɨmnar min tahan. Nɨmalɨ nauoua ieram rol kiu lan. Nakaran taha Uhgɨn. Narɨmnar min ieram kamlau sik wanipna tonik. Ramsipa la nakaran taha Uhgɨn. Nakaran taha Uhgɨn in nauoua ut ke. Baibol in nakaran taha Uhgɨn, kani Baibol in ramani Uhgɨn ne nolan min o suatu tahan. Narɨmnar minɨk in nɨpahrienan Uhgɨn rolkeike katar patɨm. Nɨmalɨ nauoua ieram rol kisɨl lan. Uhgɨn ramol narɨmnar min patɨm. Narɨmnar min patɨm ieram Uhgɨn ramol in ramakar rarɨk. In ramakar mouk rarɨk. In ramakar tehe nenu ne nɨk min rarɨk. In ramakar am narmiu min kairɨk. Kani in rap narɨmnar min patɨm ieram in ramol nɨkin ragien pɨk ton. Nɨmalɨ nauoua ieram rol kuer lan. Adam ne If. Uhgɨn ramol naukari ierman ne peraven. In maun in ilau ma Adam ne If. Mofan paoa o nasananan la narɨmnar min patɨm ieram in ramol. Uhgɨn ramol nasuman ut ke ma ilau takamuan ikɨn. Le nasuman an Uhgɨn ramaliwak was ilal min ilau. Mamaikar was ilal min ilau. Ilau fren mil taha Uhgɨn. Uhgɨn ramanipan to ilau ma kiahinatin nɨkɨnan noanɨk le nɨk min patɨm apa la nɨki nasuman. Maro nɨk kare neam ilau tasiakɨnan nowan. Le nian an in an tɨkmɨr ke natgɨn ka Setan o Iarmɨs. In ramwa mam ilau apa la nɨki nasuman. In ramofanofan kam Adam ne If ma ilau tasuatalɨg an in Uhgɨn. Kani miakɨn noanɨk ausim an ieram Uhgɨn ramanipan kam ilau ma ilau tasiakɨnan. Le nian ilau kɨniakɨn noanɨk ausim an ilau kɨniaol tafaga o nɨtatan la namru Uhgɨn. Kani ilau mɨnuarkal nolan ut ieram ilau kamamiaol ilal Uhgɨn. Uhgɨn rɨnɨlasiatau Adam ne If apa le nɨki nasuman ut a. Raruawɨn le nian an naramim min le tuitan kɨnamarol tauhaga tat min o nolan tat min. Rasɨtuatuan le namru Uhgɨn. Kani mol ila kamaimel apa isou pɨk to in. Maro in ka narɨmnar min an in an tauekan kalau kamoro rɨtat. Mamiamɨs kani naramim kɨnamarmɨs. Nɨmalen nauaua ieram rol katilɨm lan. Ken mɨne Ebel. Adam mɨne Iv ilau kamialɨs nerɨn ilau ierman mil kiu. Netgɨn ilau ka Ken mɨne Ebel. Uhgɨn nɨkin ramagien le narɨmnarɨ min ieram Ebel ramol. Mero nɨkin rɨsagienan le narɨmnarɨ min ieram Ken ramol. Ken ramwakɨn Ebel kani muhapnin Ebel. Uhgɨn rol nalpɨnan kam Ken to nolan tat ieram in ramol apian. Uhgɨn iama ramatɨk. Le nian neramim kamarol nɨtatan. Uhgɨn rolkeikei ma tarol fren ut ke ila neramim. Mero nɨtatanan inan ramotiarir neramim le Uhgɨn. Nɨmalen nauaua ieram rol katilɨm mɨkarena lan. Niko asul ak taha Noa. Uatisɨg le nu ripɨr rɨnua mɨnuvɨn ita, Adam ne Iv ilau kamiaos laen ripɨr le famli min tahan ilau. Kamarol pɨk nolan tat min ralelau le tuitɨn. Ilar petɨm kamairkel lou taha Uhgɨn. Rolpɨn Uhgɨn nɨkin roho ma pas ratakɨn ila le nu asul ke. Ieramim karena am in rolkeikei pɨk Uhgɨn kani in mamatelɨgin Uhgɨn. Netgɨn ka Noa. Uhgɨn ramanipɨn to Noa ma taruilakɨn niko asul ke. Mama in rɨnatin namiuhan apa ima le taem taha nu asul an. Noa ramos nu ripɨr to nuilakɨnan niko uk. Le nian Noa ramakauilakɨn niko uk, in mamanipɨn to neramim ma Uhgɨn tarol jajem le ila to nolan tat min ieram ila kamarol. Uhgɨn in taralipa nu asul ke. Mero neramim inɨk kasarolkeikeian ma takaitelɨgin nakaran taha Noa. Kani masarolkeikeian ma takaipas nolan tat min tanila. Nɨmalen nauaua ieram rol katilɨm mɨkiu lan. Nu asul ieram ramrenɨm narɨmnarɨ min petɨm. Le nian ieram rɨnolit rɨnuilakɨn ita niko lan, Uhgɨn ramhalipa narɨmnarɨ min petɨm akɨn apa lepag noua niko an, kiu kiu. Narmiu ierman ne peravɨn. Mɨne famli taha Noa ilar petɨm katilɨm mɨkɨsil. Usmihala kɨsil ne Noa ne tahan peravɨn. Ila ne peravɨn min na taha usmihala nare Noa min. Nihin ramatite nu ramat. Mɨlasit niko. Niko in ramiai am makauvɨn. Neramim petɨm akɨn kamarmɨs. Neramim petɨm akɨn le tuitɨn ieram kamarol nɨtatan le Uhgɨn kamarmɨs. Ne narmiu min petɨm kamarmɨs. Mero neramim mamkai ieram kamani nɨparhienan le Uhgɨn, ila kamairɨk ut apa ima lepag noua niko an. Nɨmalen nauaua ieram rol katilɨm mɨkɨsil lan. Ebraham, Sera ne Aisak. Le nian ieram nu ripɨr rɨnua mɨnuvɨn, laen taha Noa ila kamarua ila ripɨr pɨk. Ebraham in karena in le laen taha Noa. In ieramim ke in rolkeikei pɨk Uhgɨn, kani mamol nauia Uhgɨn. Uhgɨn ramos nouanauɨl kam Ebraham, mama laen tahan to nian ke tarapa in tarapipɨr pɨk le tuitɨn. Ebraham ne tahan peravɨn Sera, ilau kamasialɨsan nerɨn ilau ke, mero ilau kamamakaike mamani nɨparhienan le nouanauɨl taha Uhgɨn. Le nian Ebraham ne Sera kaniava mɨnuahigɨl, ilau mapialɨs nerɨn ilau ke ierman. Ieram Uhgɨn ramos nouanauɨl kam ilau lan. Kamialɨsipɨn netgɨn ma Aisak. Uhgɨn ramos nouanauɨl mama in tarahlau nelmɨn le neramim le Aisak ne laen tahan. Nɨmalen nauaua ieram rol katilɨm mɨkuvɨr lan. Moses ne lou taha Uhgɨn. Aisak ramarɨk muvɨn meruatɨs laen tahan ramamipɨr. Muen merwatis ila kamala sipa natgin moptanan ma Israel. Kamairik maran laen tahan ila ramaramipar. Ila kera Moses. Uhgin ramos nauanauilan malipa in mama taruva napala tauar ke, miles nakaran taha Uhgin. Ieram Uhgin ramarai la kapiel. In ramlas matite muva, mol apuk kam neramim. Uhgin ramanipen to Moses mama tarlas nakaran nik muva to neramim, mama ila takarol nakaran taha Uhgin. Numalen aua ieram rol 10. Lou 10. Lou min ieram Uhgin ramosipen kam Moses, ila karut pik. Neramim ieram in kamairoupan loan, Uhgin taralau nelmin le ila. Lou min nik inik taha Uhgin. Kata takarol keike mameihuak, mamarol nauia Uhgin. Maro in ka inam ka in Uhgin parien. Kata tasarol a Uhgin eiua min, masin naulita to ila, mameihuak kam ila. Kata tasarol a natga Uhgin la nolan ke ieram nisian rika lan. Kata takaipas nian karena la nahuakan to namigan meihuak kam Uhgin. Kata takamasiai tata ne mama tatar min. Kata tasaruap ninan ieramim ke. Neramim ieram i kena rarawe ita, tasaipul lan ila ierman pusin o peraven pusin. Kata tasareiuaan o nauiatinan ieramim min. Kata tasai kilean, kani masaipan aremna tahan neramim nauin min, kani nikitar uelan mama in tata. Numalen aua ieram in rol 11. Nuasginan taha tavaga. Lan arkan taha Moses, tamai ieramim ke ramol nolan tat ker, tarakeike mol nuasginan la nar sipsip ke riven to Uhgin. Nar sipsip an ieram ramemes, in taros namui ieramim an ieram ramol tavaga. Nolan a kamarol to ieramim ma in taratelig in ma in rausim. Mipik la tavaga la namri Uhgin ne markel lou taha Uhgin. Nar sipsip a in mun in nimtatin ker. Nimtatin a in ramatukun nuasginan ke ieram in iag inpik ieram tarapuva. Uhgin ramol plan ma taralipa narin Iesu ruva lat uitanik, ma taruva rauker ma nuasginan ke. Numalen aua ieram rol 12 lan. Uhgin ramani ma taralipa ieramim ke to nosmiuha neramim. Nu ripar ruva miven. Uhgin ralipa agelo ke to peraven ke natin ka Meri. In ramanipen mama taniklas koua ke. Maro Meri ranipa ma sakatol kamlas koua ke. Io iesarkuasan kamlau ieramim ker. Maro agelo ranipen to in ma nanmun ausim tarlasipa kuesuas ke to nik. Nakaran ieram agelo ramanipen to Meri ramanipen mun to Josef. Ila kamani ma Meri ne Josef tekiva muarkuas. Le nian agelo rinuvamnap Josef ramanipen ton mama natgi koua iun in ka Iesu. Nupalakan ka mama Uhgin in iosmiuh tahan neramim. Le nian an Josef ne Meri ilau kamasuarkuasan, maro uatis kovian raet. Numalen aua ieram rol 13 lan. Iesu ramaitpa. Uatisig Meri raples kuesuas ker. Ilau kamiaiag asin nimwa ke. Ilau kamiawen la nmawo min petim. Maswoba nmawo ke yaramin tukwar kikin. Bas Meri rles kweswas. Ilau kamiawen la nimwa ker aba Betlehem. Iman ilau ikin lawanung. Kamwam nimwa ke taha narmiu min. Meri in ramles kweswas lan imwean. Meri ramles kweswas an. Maro naramim nawin aikin yaramin kamaiungun sipsip min ila kamairik mun aikin. Ila kamaip angelo ke ramsipen napailis matiteba. Ila kamanipen to ilar mama nausito utan ker. Meri ramles kweswas ke natinka Yesu. In tarosmiu naramim. Naramim yaram kamaiungun sipsip ilar kamarngen. Ila kamartangit ilis kamaip angelo min kamaini nabuk mamaingian mamalasit natnge wungin. Naramim yaramin kamaran kamarier maran aba Betlehem kamaip natana yaram angelo min kamani rol nubolakin. Namwal nawa yaram rol 14 lan. Yesu in ramatikun. Yesu ramibor menos nu 12. Josef mene Meri kiair mian abwa la nimahwak la nmawo ke kamani ma Jerusalem. La nmawo yan kamaran ikin Yesu in ramarmimail mamakar kam naramasul bikmin. In ramarapkin narapikan rakawan to ilar. Naramasul minan kamaip ma taha ninatinan in ratiahubik. Lanianan in ramibor mibor miwa yaramasul ker. In wok yaram in ramol in ramatikun naramim. Maro naramim nawin kasarolkeikei a natukunan tahan. Maro nawin ila karolkeikei natukunan tahan. Namwal nawa yaram rol 15 lan. Yesu ramol narpuspus nawin. Lanian wungin rinosiba nibaran kam in tonola narpuspus min. In ramasitula naramim yaramin namrin ilar ramabus. In mosmihu ilar. Naramim yarami kamaramis, in ramosita nimsan to ilar. In raman yau tehe asul. Naramim newin kamaip narpuspus minik marinatin ma in yaramim barian ke yaramim wungin ramos nawanawel ma traliba. Tawek Yesu rinatin nasituwala kalaominik. Numalen awa yaram rol 16 lan. Naramim kamaro Yesu. Lanianan in ramol narpuspus ribar. Naramim kamai roba in mamai watisi muni nakaran tahan. Naramasul nawina la nimwaka Israel. Nawakan tanila in rol busin. Ilar kasalkekeya in. Ilar nikin ilar retat. Ilar kani mama wusa in wustat. Kani ma ramarkal lau tanila. Naramim yarami kamarol fait taha yaramasul kamarwa malas Yesu. Kamaro in marwapnin. Ma itikba kawau ke latan kabwa yaram in rol nilin. Yesu nibara tahan in di barbuk. In rinatin narkatina narmnarmin yaramin kamolan. Maro in rinatin ma suwatu ma inan in tarakeke memes. Tonos mihwa naramim la nolan tat min yaramin kamarol. Numal nawe yaram rol 17 lan. Naramim kamaroba Yesu la nikalwawin. Naramim yaramin tanoa pina yaramim kamaroba Yesu la nikalwawin. Maibas in rakil marawatis memes. Lenian an auban auban in natalingan ke tani lau mama takar keikei mamaruapnin ieramim. Ieram ramatkal nawa maroba in la nikalwawin. Lanian an ieramim kiu man aikin kamwalkal nawa ilau man kamoba ilau la nikalwawin ilal Yesu. Maro Yesu in kasama ieramim taha narkala nawa. In ramasola narmul ke. Yesu in ramos nolan min tatar patum. Katar muka kamarol tawanga takar keikei maramis to tawanga ieram kamarol. Maro Yesu in ramarawkir ma nuas ke tatar. In ramarawawut nolan tat talau. Takama kalau kuwan iata tawanga talau. Miahwin kalau la natalingan talau ne tawanga talau, Uhgin in tarasitu la kalau. Takama tukwani nuparhien la Yesu Kristo in tarosmiu kalau. Numalen awa ieram rol katilim mukatilim mukatilim mukisil an. Yesu ramamiu mun la nimisan tahan. Naramim ierami kamaimaki Yesu ila nikin ila ramuma kamaibita in. Maro kapa. Watising Yesu rabimis la nikalwawin tahan naramim kamarwa maros nabolakin maramailau apa lapang kapiel. Lanian ramol kisil lan nabarawin nawin kamarwa nikin ila ramuma takaip nubalakin a lapang kapiel. Kamaip ma in rika. Kamerhapik pan to ilar min usik Yesu ramatan. Maro angelo mil kiu kawani pan to ilar mama Yesu in ramamiu mun la nimisan tahan. In rika ikinik. Awa Yesu ramamiu mun la nimisan. In ramol apu tokatar ma in Uhgin parhien. Yesu in ramamiu tawek ramolwin la iarmis ne nimisan. Numalen awa ieram rol katilim mukatilim mukatilim mukuwar lan. Tomas ramani nuparhien la Yesu. Yesu in ramamiu mun la nimisan tahan. In ramuven map tahan naramim. In ramawan ilar min ila. In ramatukun ila. Marou ieramim ke in ramasamol ilar min ila. In ramasaba in masania nuparhien la in. Ieramim a natngin ka Tomas. In ramani moklan takama iamap in la namrok miap namwina wanil kani ka sakani nuparhien la in. Kani ka Yesu ruva to Tomas. Tomas in rap in. Ramsi naulin ton mani pan ton ma inik tahak iosmiu. Uhgin tahak. Yesu rani pan ton mama ik namani nuparhienan maro ik namap io. Maro to naramim ieramin kasaipan io mamani nuparhienan nangienan asul o nautan asul to ilar. Numalen awa ieram rol katilim katilim mukatilim mukatilim lan. Yesu ramleleng bana bailis la niko la neai. Yesu ramarik ila tahan naramim taha nian katilim mukatilim karena, katilim mukatilim kiu, katilim mukatilim kisil, katilim mukatilim kuer. In ramir ila mara la tauar ke. Ramani pan to ila ma tanakaran la nimawa min ikin kamani nakaran pusin pusin ikin kani mani atau nakaran tahak. Marbas naramim kani nuparhien lak mairoba nakaran tahak. Nian ramamakaran a napuak ke ramatiteba. In miles in mianabwa la niko la neai. In ramuven mamol epinepinean la nimawa ke tamwa kalau kamwani nuparhien la in. Muwatisingi nakaran tahan takamanian ke kabwarik ikin. Narabukan ke ruva to kalau lanian lakapnepen. Tukuwatisingi Yesu mwani nuparhien lan no kap. Nɨmalɨ nauoua ieram rol 21. Nɨk kaluau in. Iesu ramɨmɨs le nɨk kaluau in tona. Iesu ramɨmɨs to nos nɨmiuan neramim to nalpɨnan taha nɨtatan min. Iesu rasol tatan nɨtatan ke. Nɨk kaluau in ɨk in tonol lan kalau nɨkilau rəho mama Iesu ramɨmɨs to nositean talau nɨtatan. Nɨtatan ɨk ramol Uhgɨn mɨne neramim ilau kiau atiarir ilau min. Iesu in rausim, in ieramim ke in tahan nɨtatan rɨka. In ka in ramuva ma in nuasginan taha nɨtatan talau. Takama kalau kuani nɨpahrienan le Iesu kani miauin nɨtatan talau ton in, nɨtatan an talau, Uhgɨn in rastain an tauaga talau. Iesu in ramol kalau kiaua narar Uhgɨn. Narim narmin ieram tanakaro in to nasituan lam nakaroupen Iesu. Nɨmalɨ nauoua ieram rol 22. Suatu mil kiu. Iesu ramatukun kalau le suatu to nosan nɨmiuan ieram to rasol lan naunin. Le narouanan katar petɨm kamairoupen suatu asul taha nɨtatan. Mero in ka katar petɨm kamarol nɨtatan. Nɨtatan an ieram kamiaos to Adam. Suatu asuas an rakaua to Uhgɨn. Ne nɨmiuanan ieram to rasol lan naunin le neai. Iesu ramanipen to kalau ma tukuaroupen suatu asuas an. Kalau kiaua muaroupen suatu asuas an le nian kalau kiauin nɨnatinan talau to nɨtatan min talau kani miauan muani nɨpahrienan ma Iesu ramɨmɨs to kalau. Neramim ripɨr ieram in kasarolkeikeian ma takaipos nolan tat min le tauaga tanila. Suatu to nuenan le neai in rasuas pɨk to ila. Kamarakeike mamairoupen suatu asul ieram rakauen le nɨkam asul. Suatu ka in peten ik tanakaroupen? Ratolan ka tauek takama nakakar kam Uhgɨn. Anipen ton ma, Uhgɨn, ik ik ilis ipɨk. Kani ik nakausim pɨk. Io iakamani ton ik ma io iakol rolmul. Io iakamani nɨpahrienan ma Iesu ramɨmɨs le nɨk aluau in to nositean nalpɨnan le nɨtatan tahak. Asalpɨnan nɨtatan tahak. Ol io iakauɨt le nɨtatan tahak. Kani mos io ma narɨm mukio. Iakolkeike ma sakaroupen suatu taha Iesu. Kani mua marɨk kalau min ik apa le neai takama iakmɨs. Thank you Uhgɨn. Nɨmalɨ nauoua ieram rol 23. Narare Uhgɨn min. Iesu rolkeike ma neramim min petɨm ieram kamairɨk apa ikɨn min, namin apɨn, namin tuan, ieramim atol lan ke, tama kani nɨpahrienan la Uhgɨn. Uhgɨn rolkeike ila. Nɨkin ragien to ila. Tama nakani nɨpahrienan la Uhgɨn, mua la famli ke in ripɨr. Ik ne taham kaha, kaka min, ne taham tata ne mama. Kamia tanakarua ripɨr. Kamia ieramim min tanila mani rɨka o ieramim min tanila rapa mani, o kamasipa napa le nɨmaptan pusin pusin min. Kamiar ieram nɨtamalua min o nahigel min o nɨparahigel min. Kamiar petɨm nakarua karena. Kamia Iesu. Nimale nawowa yaram rol 24. Nait wian min. Le nian Yesu ramamarek le tuwitan. Wuske in yatukun ke taha nimowak. Natngin ka Nikodimas. Nian ke laben yatukun ik ramwa mam Yesu. Mam rabik to nakaran nawin. Yesu ramani nar ke ton yaram ramol in rawurbik. Yesu ramaniban ton ma takama yaramim ke rol keke ma in tarua ima le famle taha Wungin. Yaramim an in tarakeke maet wi min. Le nian talau mama ramles kalau, kalau kiawa ima le famle taha mama ne tata talau tawek. Le nolan karene am, to nuwean apa ima le famle taha Wungin, kalau tukwakeke muaet wi min. Ramatukun ma tukwaet min yaram rol kiu lan. Naitan yaram rauban lan in raukrin ma nibala kilau ne nanmilau. Maro yaram rol kiu lan in nanmin taha Wungin. Le naitan yaram rol kiu lan, Nanmin Afsim taha Wungin rosiba namiuhan wi ke to kalau. In namiuhan taha Yesu, yaram kamiaos le nian kalau kuarouban in. Kalau kiawa naramim wi min, naramim wi taha Wungin. Namale nawawa yaram rol 25. Nanmin Afsim in rinwa. Watising Yesu rat miwen la neai, in ramos nawanawil ke to tahan noluwak ma ma taraliba Nanmin Afsim rua le ila. Renos nian 10 yaram Yesu renet minwe la neai. Yoluwak tahan min kamarua was am lam karena. Kamai wuram le nian kamai ro nar ke raukirin nematang asul ke raman. Kani kamai ip nar ke rakawau le tenkapa yoluwak minik, karena karena. Nanmin ramatite mewa in mewarem le ila. Naramim ribar ik pusin pusin min ila kamamaimal ikin Jerusalem le nian an. Yoluwak min tahan kamaros nasanan nan to ninatinan nanian nakaran pusin min. Kani mamaikar kam naramim pusin min le nakaran atuatu tenila. Yoluwak minik kamaniban to naramim min narimnarumin yaram Wungin ramol. Naramim ila 3000. Ila kamani niborhianan le Yesu le nian an. Le tuwitan tawek, Nanmin Afsim ramarik apa ima le naramim min tahun, yaramin kamai roban atuatu nolan taha Yesu. Nanmin Afsim an ramofa nasanan nan kam kalau to nolan nowia Yesu, ne nanibanan in to yaramim kermin. Nimale nawawa yaram rol 26. Naliwakan le nisia. Auban le nian yaramim ke rasanian niborhianan le Yesu, in raukirin yaramim ke ramaliwak le napinapan. Nian ribar in ramadikdik suwatu. In ramabidadal mam simit. Mero in ka nisia ke rika ma tarasia kabin tahan suwatu. Le nian kalau kuatingte le Yesu, kalau kiawa raukirin yaramim ramaliwak le suwatu, nian ke ma mit asul ke. Rinatin namhan ut suwatu tahan. To rasaman le nian ma suwatu ritat. Yesu ramani ma: Iyo nisia taha tuwitan. Takama yaramim ke raroba iyo, to in rasaliwokan le napinapan. Ramosiban Nanmin Afsim ma tararik le naramim min yaram kamani niborhianan lan. Nɨmalɨ naoa ieram rol katilɨm katilɨm mɨ katilɨm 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 mɨ kiu. Ieramim vi ke. Ieramim ieram ramait vi mɨ kiu. Ravɨt ma tɨrasol a nɨtatan. In rolkeikei tɨramol nakaran taha Uhgɨn. Nɨkin ramagien pɨk meroinka Uhgɨn rɨnos tahan nɨtatan. Kani mofan namiuan vi ke. Rasolkeikeian ma tɨrol nar ke ieram Uhgɨn in tɨraro rɨtat lan. Tɨrasahuakan kam Uhgɨn eiua ke o Uhgɨn pusɨn ke. Nɨtatan min raukrin ma tɨrasapɨl auvɨn auvɨnan min. Tɨrasoan ieramim. Tɨrasakleian. Tɨrasahuakan kam kapiel. Tɨrasolan nar min nar minik. Nan mwi nausim ramofan nasananan kam in ma tɨrapas nolan tat min taha nɨtatan kani mol narim narut min. Nɨmalɨ naoa ieram rol katilɨm katilɨm mɨ katilɨm katilɨm mɨ kɨsil. Tata ne mama ne tanilau ko min ierami kamaiuatɨsɨg Iesu. Le nian neramim min nauvin kairopan ut Iesu. Kani ierman rolkeikei tahan peravɨn. Kani peravɨn rɨsiai tahan ierman. In nan in netana nakaran taha Uhgɨn ramatukun. Ierman ne tahan peravɨn ilau kamuasitu le ilau min. Mɨne nian min ilau kamialasit ni netinan tanilau karena karena. Ilau kuatukun koa min tanilau min ma takarolkeikei Uhgɨn kani marol nakaran taha Uhgɨn. Nɨmalɨ naoa ieram rol katilɨm katilɨm mɨ katilɨm katilɨm mɨ kuvɨr. Olkeikei taham tɨkmɨr o ieramim ieram ramol rɨtat lam. Iesu ramatukun neramim tahan min ma takarakeike marolkeikei neramim min. Kata takarolkeikei mun neramim ieram min kamarol rɨtat la kata. Iesu ramakarin ieramim ke ramaliuok le suatu ke. Iakla min kamaro maipos iuok kitam rɨmɨs makamel le nɨkalɨ suatu. Ieramim ke apa ikɨn ke ramuva mamusik rakamel le nɨkalɨ suatu. Usik ramaui malisatin pɨn tahan nɨmakɨm min. Mɨlasit pɨn apa le tui dongki tahan. Mɨles muvɨn lauanu ke ma takai mhut in. Ramarou usan tahana lauanu ma taramhut maruatɨs pɨn in tɨraro ravɨt. Iesu rolkeikei ma katar takaisitu vɨt le neramim ieram min kamaros nasituan. Mɨne neramim ik pusɨn pusɨn min. Mɨne nɨmoptan pusɨn pusɨn min. Nɨmalɨ naoa ieram rol katilɨm katilɨm mɨ katilɨm katilɨm mɨ katilɨm katilɨm. Iesu in ramos nasananan. Nakalasia min taha Iesu takarakeike maruan nan mun nar min mɨne uhgɨn eiua min tanila. Taseiuakan mun kam Setan. Marotoekan takaiuatɨsɨg am le Iesu. Neramim taha Iesu taseiuakan mun kam iarmɨs o nan min tat. Katar tasaragnɨnan ila o takasinaulita to ila. Masta Iesu ramos nasananan ausɨkausɨk rapita Setan. Nauatɨsɨgan min taha Iesu ila takaros ita narim nar min ieram ramalisatin ila la Setan ne iarmɨs min. Iesu ramos nasananan to narɨgan in iarmɨs min ne namhutan kalau. Namwal nawa yaram rol 31. Naliatawa narmis. Nian ke yaramim ker yaramin narmis min kamaerik la namiwan tahan. Rop min ne sen min rasap sakausakan ton hiabetinan nanumun tat min a yaramin kamaerik la namiwan tahan usan maro. Nanumun tat min an ila kaisuk kaisuk pik. Yesu ramakara kru yarmis min an matarakeikei mariarita la yaramim an. Kani nanumun min an ila kamariarita la usan maro kamaero nawia Uhgin. Yaramim an ramarming muwemen iben to tahan min awin naramim natan a yaramin Yesu ramol la namiwan tahan. Yesu in ramaliataw nanumun tat min rolmainane la naramim ripor. Yatakin ne yarmis min ila kamaeroban natalinga ta Yesu. Ik yawatising ta Yesu, nanumun min a kamaerik la namiwan taham. Tanakakeikei minatin mama Uhgin in taham. Yatakin in rika la taham namiwan. Takama ik nakawatising Yesu, yarmis tahan rumrika la namiwan taham. Takama nakamawatising nanumun taha kapiel taha nasuman, nakamasum pakam yarmis min matakaerik la namiwan taham. Ik tanakakeikei marapik to yaramim taham Yesu. Yaram ramos nasananan min matarakeikei maliataw yarmis min la namiwan taham la natingin o nakarapik to nawatising min awin taha Yesu matakarwa nakaiwakwas imam ikin. Namwal nawa yaramin rol 32. Yatakin ramalkut o kalau. Yatakin nian ripor in ramalkut matarawiewi mawiatin nararo Uhgin. In rolkeikei pik matararangi kalau to nawatisingani Yesu. Yatakin in ramalkut matarawiewi kalau nararo Uhgin la narnar min rolmainikne. Mani, napan takapa, namnuman ausikausik ne nolan tat yarami kamakla i parawin ne yarman. In rolkeikei matarol kalau kuani niparhien a la narimnari min a pas rol nikilau ramangian nian min patim. Maro Yatakin in yaramim ke taha neweyan. In rolkeikei ama taraiwa i kalau pas kalau ki awin numatalau to Uhgin talau. Rapik to Uhgin pas rasitu lam pas nakanipa kapa to netatan min a. Atate am la Yesu maropa in nian min patim. Mal nawe ramrol 33. Takama kamiaol nitatan. Nataka takampen la iawatising iaram ramol nitatan. Rawkira ma Iesu ramausito i kowe iasuas ker iaram ramapas nawanu taha tahan tata, muwen la nimoptan pusin ker isauto tahan lawanu. Ramol narimnari ripor iaramin rasatwatuwan, kani mataknatakin mani iaram tahan tata ramofan kam in. Nian ramamarik, nian ke in ritatepik, naumus rinamawen, nawonan rinika. Mani ramukaton, naumus rinamkis. Watising lan, in rapap mafinatin netatan iaramin ramol kam tahan Uhgin ne tahan tata. In ramarming mileling pen iman ikin lawanu map tahan tata. In ramaro pik ritat la narimnari min iaramin ramol rasatwatuwan. Maro tahan tata in rapan ipen ton mama in rolkeikei pik in. Tata tahan ramautatin in molkeikei in la nawan ina ulan masta ina natan a iaramin ramol. La nian kiniawal tawanga kalau tukuan iata tawanga talau to Uhgin, kani ka Uhgin rilasipa kalau rawkira mi nausitoan ke iaramin kamaro ma tatean ramlasipa narin molkeikei mi in. Nimalen nawawa iaramin rol katilim mo katilim karena, katilim mo katilim kiu, katilim mo katilim kisil, mo kuwer lan. Nimisan min. Ratol to kalau tama nimisan ramo kalau. Rawit mo tekia to iaram ramol nikauna. Kap. Pas kuwan iam nibwariana la Uhgin. Tuku harapik to in ros miu kalau. Mero in ramabut kalau. In ribor la narim narimin batem la tuitan. Nimalen nawawa iaramin rol katilim mo katilim karena, katilim mo katilim kiu, katilim mo katilim kisil mo katilim. La taem taha nimisan. In natalingan ke taha naramim ribor, tama iaramim ramimis, takeikei kiranem. To nian ke kalau tabiamis. Mero nataka takapepen la kalau la nian kalau kiniamis. Nakaran taha Uhgin la nawawa Baebol. Ramani ma tama iaramim ke ramimis, nanemen ra naba ilis, ikin rawit ikin, mamarek ilau Iesu. Famili min taha iaram ramimis kamaero buk ritat to in, maro tasaero bukan ritat. Kalau tasuang nina nimisan. Uhgin rolkeikei bi kalau, in minasitu ita la kalau la tawanga min, ne nawa tawanga iaram kamiaol iaram inaunin rika. Naramim iaramin kasania nibwarianan masarosan nawanawil la namihuan, iaramin torso la naunin. Nawawa Baebol in ramani ma ilar to nian ke kapara la rum ker. Iaramin taero ritat naunin rika. Ik tanikuan mun la nian tanikimis. Nimalen nawawa iaram rol katilim katilim mo katilim katilim mo katilim katilim mo karena. Nibalaki Iesu Kristo. Nibalaki tar min kamaros tani ilau wok karena karena min. Wok taha namritil in to namhanar. Nimatalngi tar min in to naroanar lan. Kani nawatar in to naonganan ne nakaran lan. Nibalaki tar min batim ila kamarol was am wok. Tama noli tar ke le nibalaki tar rakamis o ramles nimakim ke. Kani nibalaki tar piapia tararo ritat lan. Uhgin ramani ma narim narimin iaram kamani nibarianan lan, ila le nibalakin ila karene am. Iaram kamaunin ma nimawak. Masta Iesu Kristo in ka in ribar le nibalak inan. Uhgin ramos wok taha naramim karena karena. Tahan min to nolan raukirban in, iaram ramos iatev nakaran, to nanian napuk, to natukunan, to nolan wit naramim le nian kinarua ima, ne to nasituan le iaramim bisin ke. Tama iaram ramol wok taha Uhgin rasolan wok tahan, kani nibalakin piapia nima wok tahan tararo ritat. Narim narimin kamani nibarianan lan takarol wok was to nofanan nisiaian ruan to Uhgin. Mene nos mihuan ila karena karena. Nimalen nawawa iaram rol katilim katilim mo katilim katilim mo katilim katilim mo kiu. Kata takarua was katar meiwak. Katar min iaramin karhinati Uhgin. Takamarua was lam karena mam meiwak kam Uhgin. To nosan naonganan afsim nikita tarakamon nimisan taha Iesu. Namnima nafsim raugrin nita Iesu iaram ramai mohyapel nalbunan to nolan tat kalau. Naonganan afsim raugrin nibalaki Iesu iaram kamarkal tonik ne io. Takam yewawas morwatis nian Yesu tararlelingba mun lan. Nimali nawawa yaram rol katilim katilim mu katilim katilim mu katilim katilim mu kisil. Yesu in tarilelingba mun. To nian ka Yesu tarilelingba mun la neai raukiriban in yaram ramos nawanawil to tahan naramim min. In tarua la nian ka naramim min kasarinatinan. Naramim taha Uhgin min yaram min kinarmis ita takairuming maip in. Yaramim min kamarmiwan ilar min takaip in. Ilar batim takaip Yesu apala nimangauangau. Kani ila takairik ilar min nian min ataun la neai. Yaram min kasani nibarianan lan takamairik kani ila takaros jajmanan taha Uhgin. Kata kasarinatinan nian Yesu tarua lan. Mero kata takamarol ne bina bi ne yan len namiuhan tatar mamei tanin in. Ik nakamailmatu to naban Yesu takamarlelengba tawek. Nimalin nawawa yaram rol katilim katilim mu katilim katilim mu katilim katilim mu kuver. Nasuman o nawanik. Nik nawin kamarawa i nawani larut min ribar. Le nian kalau kuaroban Yesu, Nanmun taha Uhgin ramol wok aba ima la kalau. Mama kalau kiahinatin nawayan i nawa lau yaram rawit. Baebol ramani ma nowan Nanmun afsim taha Uhgin, in ramol wok mine tikiaolkeike naramim min. Nikilau rangien, miaos namalinuan le ninatinan talau. Ninatinan talau, in tarabam. Nowanenau la kalau tararorita to naramim min. Nolan talau in taratuatu am. Kani ratuatu am nian min, mato rasol pusinan. Kuawit to naramim. Tasiaolan naram narmin yaram kalau am, kalau kiaolkeike. Naramim takarinatin ma kalau yaramim atuatu mil. Yesu ramani ma, io, io naukarinik. Kani kamiar nalmen min. Takama nakarik kalau min io, io sakarik kalau min ik. Kani ik tanakawa i nowam ribar. Nalmen min yaram kamarmis, to kasarawayan i nowan ilar ke. Takakeike karakru, arakru ila kuan ila. Yesu rolkeike naramim min tahan ma takarakeike marawa i nowan ila ribar. Maro in ka yarama inan ramosiban nasiayan kam Uhgin. Kani mamasitu la naramim min nawin mun. Numalen nawawa yaram rol 40. Pas kian mia iko moni yataw nakaran taha Uhgin. Naramim la tuwitan kasarinatinan Uhgin. Maro katar yaram min karinatin Uhgin takarakaike maran, mariko la numoptan min mani yata Uhgin. Takanipan to ila ma tama kani nuparianan la, la Uhgin, Yesu tarosita nolan tat min tanila. Tama kalau kuani yata nakaran taha Uhgin. Kata naramim min karinatin. Uhgin rinatin nos miwan naramim ribar la tuwitanik.